กราบสบายดีเด้อพี่น้องทางฝั่งลาว กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสาอีกแล้วเนาะ ตอนนี้พุ้น ฝนตกแต่เช้านี่เนาะ หรือว่าฝนตกแต่เมื่อคืนนี่เนาะพุ้น ฟ้าตก เทลงมาแฮงจักๆ เนาะพุ้น ฝนตกแฮงๆ เนาะ ทางน้องสาใส่ปุ๋ยหมากบวบ ใส่ปุ๋ยแต่หมากบวบเนาะ ตอนฝนตกใส่ปุ๋ยแบบให้มันเขียวเนาะพุ้น โธ่ หมากบวบก็ขึ้นห้างแล้วตอนนี้ก็ ฝนตกแฮงๆ เนาะ ทางนี้ก็น้ำฮุ่งมาเลยพุ้น ไปไสก็บ่ได้เนาะ ฝนตกแฮง ไปไสก็บ่ได้ช่วงนี้ ทางน้องสาก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเลยเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าฝนก็ตกเนาะ เฮ็ดถ่านก็ยาก ไม้เข่งเฮาก็บั้นยังบ่แล้วซ้ำเนาะ เพราะว่าอันนั้น มันแข็งเนาะ มันก็อยากบั้นยากแหน่ จักรก็บ่อยากเข้าเนาะ จักรหาก็มีแต่ติดๆ ดับๆ อยู่นี่เนาะ บรรยากาศตอนฝนตกเด้อนี่ ทางน้องสาก็เลยมาถ่ายให้แม่เอฟซีเบิ่งเนาะ ย่านแม่เอฟซีว่าเป็นหยังคือบ่ถ่ายคลิปเนาะ ก็เลยถ่ายให้แม่เอฟซีเบิ่งว่าฝนตกเนาะ โอ้ โธ่ ฝนตกทางนั้นเนาะ ทางน้องสากะสิให้มาเบิ่งผักบ่วงเนาะ นี่เลยเนาะ ผักบ่วง เอาไว้ลวกกินกับแจ่วเผ็ดเนาะ เอิ้นผักบ่วง ทางสาวเกษาเพิ่นก็มาเก็บเอาอยู่ในนี่เนาะ โอ้ แล้วมันก็แตกมาใหม่ ผักบ่วงเนาะ เขาเอิ้นนั่นน่ะ เต็มอันนี้เลยเนาะ ผักบ่วงค่ะ บรรยากาศตอนฝนตกเนาะ ก็สิประมาณนี้ หมากบวบกะหากะขึ้นข้างเนาะ อันนั้นกะ หมากอึกะอันนั้นหน่อยเนาะ หมากอึกะตายแล้วมันก็เริ่มแตกใหม่เนาะ ในหญ้าที่มันตายนะ หมากอึทางน้องสากะเก็บใส่แกงปลาเลยเนาะ ยอดหมากอึจนสิเบิดเลย ทางนี้ก็เหี่ยวเลยเนาะ ปาด ก็ผักขะแยงทางน้องสาเนาะ โอ้ หมากบวบ มาเดี๋ยวทางน้องสาสิพาลงไปเบิ่งเนาะ ฝนก็ตกใส่โทรศัพท์เนาะ ฝนตกแฮงๆ เนาะ ทางนี้ก็น้ำฮุ่งมาเลยพุ้น ความว่าฝนตกแฮงเนาะพุ้น ปาด ทั่วแขงฝนเลยทางน้องสาก็ นี่เลย เนาะ อันนี้ก็สิเป็น โอ้ หมากบวบเริ่มขึ้นข้างแล้วเนาะ ฝนตกมันก็ขึ้นข้าง อันนี้ก็สิเป็นผักขะแยงของเฮาเนาะ ปลูกก็พอได้กินเนาะ มันก็เริ่มแตกออกมาแล้ว ผักขะแยงที่ทางน้องสาซื้อเนาะ ปลูกสี่ห้าเง่าเนาะ มันก็เลยแตกขึ้นมา อันนี้ก็สิเป็นหมากเผ็ดเนาะ โอ้ หมากเผ็ดของเฮา ปาดโธ่ ฝนตกใส่เริ่มออกดอกออกหมากแล้วเนาะ ทางน้องสาก็เก็บหมากถั่วตำเนาะ มื้อนั้นก็เก็บหมากถั่วตำมื้อนะ เก็บจากต้นนี้แหละเนาะ มันเต็มหญ้าเบิดเนาะ เต็มหญ้าข้างซ้ายข้างขวาเนาะ นี่เลยเนาะ หมากถั่ว ทางน้องสาก็เก็บตำเนาะนี่ นี่ หมากถั่วก็เริ่มออกดอกออกอีหยังเลย โอ้ เริ่มออกดอกออกอีหยังกะ อันนี้กะเริ่มเป็นหมากแล้ว ทางน้องสาก็เก็บกินตลอดเนาะ อันนี้ก็เป็นหมากแล้ว ต้นอันนี้นะ สูงขึ้น สูงขึ้นเนาะ ต้นดอกแคบ่เขาเอิ้นนะ โอ้ สูงขึ้น สูงขึ้นเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกอหัวสิไค แล้วก็มีหัวข่าเนาะ โอ้ หัวข่าหลายบอนอยู่เนาะ พุ้นหมากถั่วของเฮาแต่ละ ปาดโธ่ พอได้กินหมากเนาะ ปลูกอะ อันนี้ก็สิเป็น หมากอึ หรือว่าผักทองเนาะ ทางน้องสาก็เด็ดกินยอดมันเนาะ จนมันสิเบิดแล้วเด็ดกินยอดมันก็ ฝนตกเนาะ พาโทรศัพท์เข้าห่มก่อน เพราะว่าพาไปเบิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ฝนตกใส่ทุกมื้อจนมันเขียวเบิดเนาะ โอ้ หมากบวบก็ขึ้นข้าง ฝนค่ะก็ตกๆ หยุดๆ อยู่เนาะ ฝนก็ ฝนตกเมื่อวานนี่ลมแฮงๆ เนาะ ลมมันอื้อเลย ฮุ่งบ่ถีบน้ำแถวนี้นะ โอ้ ตกแต่เช้า ตกแต่กลางคืนพู้นแหละ จนฮอดเช้าเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกจนฮอดเที่ยง ฝนหยุดแล้วก็ฝนตกมาอีก ถ้าพังเบิ่งฝนก่อนเนาะ คนเพิ่นก็อยู่เฮือนเบิดทุกคนเนาะ ฝนตกเพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ฝนตก ปาดโธ่ หญ้าก็เริ่มขึ้นอีกแล้วเนาะ ฝนตกใส่ เสียไปเทื่อละน้อย ขึ้นอีกแล้วหญ้าก็ ฝนตกช่วงนี้มันแฮงขึ้นเนาะ หญ้าขึ้นทุกเทื่อ เฮาเสียออกก็ โอ้ โทรศัพท์อาจสิหมอกๆ ไปเด้อ เพราะว่ามันถืกน้ำเนาะ โอ้ หมากฮุ่งเฮาต้นเดียวเนาะ กินหมากตลอด หมากฮุ่งก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ ตำกินกับข้าว โอ้ บรรยากาศตอนฝนตกเนาะ สบายดีเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง พากันไข้กันหนาวแล้ว พากันเป็นไข้เบิดทุกคนเนาะ ฝนตกพากันเป็นไข้เบิดเลย ฝนตกพากันอันนั้นเนาะ แข่งฝนมาแต่เตาถ่าน ก็เลยเป็นไข้ ผู้ทางช่วงเพิ่นก็ บรรยากาศเนาะ ฝนเริ่มห้วยเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ตกมาแฮงๆ เนาะ ห้วยๆ ตกๆ อยู่ฝนก็ ปาดโธ่ ผักทางน้องสาก็เริ่มขึ้นห้างเลยเนาะ ผักหมากบวบก็ ต้นดอกไม้ก็สูงขึ้นฮอดพุ้นเลยเนาะ โอ้ ปลายต้นดอกไม้กับดอกแคเนาะ โอ้ ดอกแคจักหน่อยมันก็ได้กินดอกแหละ เพราะว่ามันก็เริ่มสูงเลย ฝนตกใส่มันแฮงสูงเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากฮุ่งเนาะ โอ้ หมากฮุ่งก็ต้นเดียวเนาะ ผักบ่วงข้างนี้ก็มีเนาะ ผักบ่วงก็มีเบิดสองข้าง ผักบ่วงก็ ทางสาวเกษาเพิ่นก็มาเด็ดเอาไปลวกกินกับแจ่ว ผักบ่วง อันนี้ก็จักหน่อยก็เป็นหมากแล้วเนาะ หมากบวบ ถ้ามันขึ้นข้าง ขึ้นอีหยังเบิดมันก็เป็นหมากเลยเนาะ ฝนตกฮุ่งบ่ถีบเลย เดี๋ยวจักหน่อยผักหญ้าก็ตายเนาะ เพราะว่ามันอันนั้นแช่น้ำหลาย ทางนั้นแฮงฮุ่งเนาะ มันยังบ่ยุบลงอยู่ น้ำก็ฮุ่งบักหลายหนึ่ง น้ำก็ พากันเป็นไข้เบิดทุกคน นอนเฮือนก็ ฝนตกแล้วก็เลยเป็นไข้เบิด เจ็บคอ เจ็บอีหยังไปเบิดเนาะ เจ็บหัว เจ็บ พากันอยู่เฮือนมื้อนี้ ฝนตกจนฮอดเที่ยงเนาะ เที่ยงแล้วจักหน่อยก็เริ่มค่ำเลยเนาะ โอ้ เสียงฝนก็เริ่มมาอีกแล้วนี่ หยุดแป๊บหนึ่ง สิตกมาอีกแล้วเนาะ ฝนก็ โอ้ย อยู่คุมเตาถ่าน ไฟก็บ่ค่อยเฮ็ดถ่านเนาะ เพราะว่าฝนตก ฝนตกก็กองถ่านบ่ได้เนาะ เพราะว่าถ้าฝนตกถืกไม้ หรือไม้มันมื่นเนาะ มันยอขึ้นเตายาก มื่นแล้วจักหน่อยก็สิตกใส่ อันนั้น ถืกตัวเองเนาะ มันก็สิเจ็บไปอีก โอ้ย ทงเพิ่นแนมเบิ่งลาด้าเพิ่นเนาะ เพิ่นใส่ลาด้าก็พอได้กิน อันนี้บ่ ไอ้ทงเขาเอิ้นผักบ่วงนะ สิแม่นแล้วมั้ง หนึ่ง สอง สาม เอา ก็สบายดีเด้อ อันนี้เนาะ ผักบ่วง ทางน้องสาเพิ่นก็บ่ได้กิน ผักบ่วงคือเป็นแบบนี้ โอ้โห ฝนตกใส่มันอยากเปียกแน่เลย มันอยากเป็นคนนะเนาะ ข้อยบ่เคยกินเลยผักนี่ เพิ่นไปทางน้องสา เพิ่นมาเก็บไปกินละ ก็เลยให้เพิ่นมาเก็บไปกิน กกใหม่เกิดเลยตัวนี้ เกิดเลยต้นใหม่ต้นนี้จ้ะ ปาด เกิดเลย ถ้าฝนหยุดตก เฮาก็สิซักออกเนาะ ทางแคมพวงซักออกเนาะ ว่าผักบ่วงเนาะ โอ้ มีทางแคมพวงเอง ผักบ่วงจ้ะ เป็นดอก เป็นดอก มันอ่อนว่าเบิ่งลอกสิเด็ดเอามันนะ แก่เลยโถ แต่ว่าเขาเด็ดเอาแต่ดีบ่ ตายแล้ว สิแม่น เสียงแหบเนาะ เสียงแหบเบิดทุกคนเลย ผักบ่วง มันเกิดมาเองบ่อยโถ แม่น มันหาบ่อนเกิดเนาะ บ่อนเกิดอยู่ อันนี้เนาะ มันกะไต่ตามฮั้วมาเลยเนาะ ทางหน้ามันก็เริ่มไต่ตามฮั้วมาแล้ว จักมันเกิดมาแต่ไสเนาะ ทางน้องสาก็บ่ฮู้เนาะ โอ้ แล้วมันก็ไต่สุดฮั้วเลยเนาะ เป็นกำแพงหญ้าเลยบัดนี้ ผักบ่วงมันไต่ไปเนาะ ฝนตก เริ่มหยุดตกเนาะ ว้าว อ้าว ตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกมาอีกแล้วเนาะ ฝนก็ได้ เฮ้ย ตาย บ่ไหวดอกแนวนี้เนาะ ฝนตกมาตลอด ยามฝนก็ฝนตกมาตลอดแบบนี้นะ โอ้ กกอันนี้ก็เริ่มใหญ่อีกแล้วเนาะ อันนี้กกหมากบวบเนาะ ต้นหมากบวบ เครือหมากบวบ ปลูกตั้งแต่ยามมันฝนยังบ่ได้ตกเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกลิน แต่ว่าอันนี้มันยังเกิดบ่สูงเลยเนาะ จักเป็นหยัง โอ้ เอา อันนี้ก็จะเป็นผักกันจองเนาะ ปาโท เริ่มแตกออกมาเลยเนาะ โอ้ ยอดอ่อนๆมันเนาะ ทางน้องสากะอันนั้น ดึงเอาไปปิ้ง แล้วก็เฮ็ดแจ่วเผ็ดกินเนาะ อันนี้ ผักกันจอง โอ้ มันเริ่มแตกแล้วเนาะ มันสูงเกิน ต้นมันก็ล้มลงแบบนี้เนาะ มันก็อยากแอ่นลงแน่ ฝนตกใส่ทุกมื้อมันก็มีน้ำเนาะ ถ้าฝนบ่ตกใส่ น้ำมันก็มี แล้วมันก็ซึมออกเนาะ ซึมออกทางข้างอ่างเนาะ น้ำอ่างก็บ่อยู่เนาะ ว่าสิซื้อปลามาปล่อย ย้านปลามันตายเบิดเนาะ เพราะว่า มันซึมออกทางอันนี้ข้างอ่างเนาะ อันนี้ก็ฝนตกใส่ทุกมื้อ มันก็เลยเต็มทุกมื้อเนาะ ตกตอนเช้า ตกตอนกลางคืนเนาะ เฮาก็พอได้เด็ดกิน ตำแจ่วเผ็ดเนาะ เฮ็ดตำเฮ็ดแจ่วเผ็ด แล้วเฮาก็จะเอากินกับข้าวฮ้อนๆเนาะ เฮ็ดอันนี้ปิ้ง แล้วก็ตำแจ่ว ตำแจ่วผักกันจองเนาะ นึ่งข้าวฮ้อนพอดีแซ่บเลยเนาะ แจ่วผักกันจอง นึ่งข้าวฮ้อนตำกินเนาะ ทางน้องสาก็เคยเฮ็ดกินเนาะ เทื่อหนึ่งผักกันจองก็ พวกผักกันจองก็มีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็สิเป็นฮังมดแดงเนาะนะ บ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นไข่หรือบ่ ทางไอ้ทงว่า ปะไว้อันนั้นเนาะ เอาไข่มัน ฝนตกใส่จังหวะมันปกเบิดเนาะ ฮังมดแดงก็เต็มต้นหมากม่วงเนาะ ก็พอได้ใส่ต้มปลาเนาะ ฮังมดแดงก็ โอ้ ฝนก็ตกเนาะ หงบ่ถีบเลย ฝนตกอะ อันนี้ก็สิเป็นผักขะแยงค่ะเนาะ โอ้ มันก็อยากมีน้อยเนาะ ว่าสิพากันไปหามาปลูกอีกเนาะ ผักขะแยง โอ้ มีน้อยเดียวนะ ผักขะแยงก็ มันก็อยากบางๆเนาะ มันก็บ่ค่อยงามเนาะ ผักขะแยงเฮาก็ อันนี้ก็สิเป็นหมากพริก เอาไว้ ตำแจ่วกินเนาะ เผ็ดก็ หมากพริกของเฮา โอ้ ทางน้องสาก็เด็ดกินตลอดเนาะ หมากพริกก็ โอ้ บรรยากาศตอนฝนตกเนาะนี่ โดย บัดนี้ทางน้องสาก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ กราบขอบคุณทางแม่ FC เบิดสุผู้สุคนที่เบิ่งคลิปของน้องสาตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา ทางน้องสาว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทางแม่ FC เบิดสุผู้สุคน ทางน้องสาสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบาย